राम राम सा, जय श्री कृष्ण। के हमें देखो सा, आपरे गुरु पूनम आवे। गुरु पूनम आवे तो देखो, सेला सोटी सब आपरे गुरु रे जाई और गुरु रो आशीर्वाद लेई और गुरु पूनम मनाई। और जो किने गरु करियोड़ा नी है, तो वे गरु ही बनाए। तो देखो सा, इन वीडियो में पूरी जाणकारी देऊंला के भाई गरु किकर बनावणा, गरु किकर बनावणा, बा पूरी विधि बताऊंला। और गरु क्यों बनावणा, कांई कारण है, भाई पूरी जाणकारी देऊंला। और गरु पूनम री पूरी जाणकारी देऊंला, तो आप वीडियो पूरो देखजो और ध्यान हुणजो, हमें वीडियो हरू करूं। तो देखो, हमके अपरे गुरु पूनम और सब सेला सोटी आपरे गुरु जी रे जाई, गुरु पूनम मनाई, गुरु जी रे आशीर्वाद लेई। तो देखो, अपरे हिंदू धर्म रे में अपे गुरु जी ने भगवान रो दर्जो देवां। तो कहतणो कहीजे के गुरु ही ब्रह्मा, गुरु ही विष्णु और गुरु ही महेश। तो गुरु ने अपे भगवान रो बराबर दर्जो देवां। तो देखो के गुरु बिना ज्ञान नी, गुरु बिना कल्याण नी, गुरु बिना मुक्ति नी। गुरु ही अपने सही गलत रा हेंग रस्ता बतावे और गुरु ही अपरे मुक्ति हेवे। तो देखो सा, अपे मानखे जमारे आया हो तो अपने गुरु करना ये जरूरी है, चाहे लुगाई हो चाहे मिनख हो, गुरु बिना अपरे काया रो कल्याण नी हेवे। और अपे मुट्ठी धान देवां सिड़ियों ने, तो वो ही गुरु करियो बिना अपने वो ही नी उगे। लुगाई हो चाहे मिनख हो, गुरु करना जरूरी है। अपे दान, धर्म, पुण्य कीं भी करो, तो गुरु करियो बिना अपने वो नी उगे। गुरु करियो बिना तो अपने धर्म ही नी हेवे। अपे गाय कुत्ते ने रोटी देवां, उनो ही अपने धर्म नी हेवे। क्यों के नुगरा हेवां के तो नुगरो रे हाथूं धर्म करियोड़ो कदे ही नी फळे। जिण वास्ते अपे गुरु करो और गुरु करना जरूरी है। के लुगाई मिनख हेवे नी तो वे दोई जणा गुरु करियोड़ा होना चाहिजे, दोई हुगरा होना चाहिजे, दोई एक हुगरो ने एक नुगरो नी चाहिजे। के कहूँ के कहतोणा रे माई के सुगरो ने नुगरी नार कदे ही नी उतरे पार। तो सुगरे रे नुगरे रे कोई पार उतरे ही कोनी, और नो बिनती रेवे। तो धणी लुगाई दोई सुगरा होना चाहिजे और गुरु करना जरूरी है। तो इन मोनखे जमारे मों गुरु करना जरूरी है। गुरु बिना कोई ज्ञान नी, गुरु बिना धर्म नी, गुरु बिना मुक्ति नी। तो ये सब गुरु बिना अपर काया रो कल्याण नी हेवे, तो गुरु करना जरूरी है। तो इन सृष्टि रे माई कही है के देखो के अपे तो मानखो जमारो हो, तो देखो भगवान रे गुरु हेता, के श्री कृष्ण जी रे गुरु हेता, राम जी रे गुरु हेता, हनुमान जी रे गुरु हेता, तो अपर कहीं जू आयो, अपे तो मानखो जमारो, तो गुरु तो हेंगो रे ही होना जरूरी है। के गुरु बिना घोर अंधारो रे भाया, गुरु बिना अपरो जीवन अंधकार में है। गुरु अपने इन अंधकार में बारे काढ़े, सही मार्ग बतावे, अपर काया रा कल्याण हुवे। तो चाहे मिनख हो, चाहे लुगाई हो, गुरु करना जरूरी है। मोनखे में आया हो तो जरूर गुरु करना, तो अपर काया रो कल्याण हुवे। तो देखो सा के पहली बार गुरु करो नी, तो गुरु किकर करना, वा गुरु री विधि बताऊं। के अपे पहली बार गुरु करने जावो नी, जणो एक लावणो लूमड़ो नाळेर, लूमड़ो नाळेर लावणो और गुरु जी रे सादर लावणी। तो भाई अपर गुरु नेड़ा ही हेवे, भाई के अपर नेड़ी बोई छे अन गुरु करना है, तो अपर घरूं पूजा री थाळी बना देणी। थाळी रे मां वो नाळेर मेल देणो, और थाळी रे मां कंकु मेलणो, थाळी में मोळी मेलणी और थाळी में सावळ मेलणा। सावळ और कंकु, मोळी और सन्नण, ए हेंग थाळी में घालन वा पूजा री थाळी तैयार कर देणी। के भाई, अपर नेड़ा ही छे गुरुजी तो वा घरूं थाळी सजा देणी। और भाई, घर नी है न आगा है, तो वा गुरुजी रे उठे अस्थान माते जावो, तो उठे ही थाळियों घणी है, उठे थाळियों बीजी कोणी बात री कमी कोनी है। तो उठे जान आप वा थाळी पूजा री बना दो, मोळी है, कंकु है, सन्नण है, सावळ है, ए हेंग थाळी में लेवणा। हेंग थाळी में ले, अन पछे गुरुजी रे तिलक करनो। गुरुजी रे तिलक कर अन गुरुजी रे हाथ रे मोळी बांधनी। मोळी बांध अन पछे वो आपरे वो थे लूमड़ो नाळेर अन वा सादर ले जावो नी, तो वे गुरुजी रे भेंट कर देणा। नाळेर माथे दिखणा आपने हज आवे जको दे देणा। 11 दो, 21 दो और 501 दो, वा आपरी हरदा माते है। ओ इतो हेवे अपर गरु करो जणो, अने इने अलावा आप बतो ही ले जावो तो ले जा सको। और पछे आपरे वे गुरुजी कोन फूंक दे अने आपरे गरु बन जावे। गरु बन जावे जणो पछे आपरे देखो घर में काम पड़े जणो आप भले गुरुजी ने घरे बुलावो, पग मंडणी करावो, पछे आप खर्चो करो जितो ही है। अन पछे कणी भई आपरे आड़े दिन ही जावो तो गुरुजी कने जान आवणो, गुरुजी कने जावो जणो खाली हाथ नी जावणो। और 12 महीना गुरु पूनम आवे जणो तो जरूरी जावणो। अन अपर गरु करियो पछे देखो, गरु री कदई निंदिया नी करनी। के गरु री निंदिया अपे कर दो नी, तो अपे पछे पाप भेळा ही जावो। क्यों गरु अपर भगवान रे बराबर है, अपे गरु ने भगवान रो दर्जो दो। तो सा, इयो गरु हेवे, तो सा गरु करनो कारण ओई छे के अपरे हाथूं कोई धर्म पुण्य करो तो वो फळे कोनी, किने दान देवो तो ही उगे कोनी। तो गरु करण नो कारण ओई छे, धणी लुगाई दोई रे गरु हुणा चाहिजे। और नुगरा देखो, एक नुगरो ने एक सुगरो, अपरे सले कोनी। तो गरु करनो ओ कारण है, अपरे हाथूं कोई दान दो तो फळे नी, और धर्म करो तो फळे नी, गरु करनो कारण है ओई छे। और आपने सब तरीका बता दियो, गरु करनो, गरु पूनम रो, और हमें मारो वीडियो पूरो हुयो। और आप कोई मारे चैनल माते नवा हो तो जुड़जो, घंटी वाळो बटन दबाईजो। धन्यवाद।